Ministra Saúde ezonera dirijente 15 tanba la hatudu prestasaun di'ak durante mandatu. Dirijente sira ne'ebé Ministra Saúde ezonera ne'e mak hanesan Diretora Ezekutiva Hospital Nasionál, Diretora Ezekutiva Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku ho nia estrutura, Diretora Promosaun Saúde Servisus Sentrais no estrutura Servisus Sentrais Ministériu Saúde. Razaun Ministra Saúde ezonera tanba tuir ministra dirijente sira-ne'e la hatudu prestasaun servisu di'ak durante mandatu. Maibé Vise-Ministru José dos Reis Magno ne'ebé reprezenta Ministra Saúde partisipa iha termu de aseitasaun ne'e, la fó komentáriu kona-ba razaun ezonera ne'e tanba kompeténsia Ministra Saúde nian. Maibé tuir José Magno, dinámika iha setór saúde ne'e importante, tanba presiza melloramentu ne'ebé di'ak. Lae, nomeasaun ne'e, Sua Exelénsia Ministra maka halo nomeasaun, ha'u mai ne'e, mai reprezenta Exelénsia para atu partisipa iha termu de entrega ou termu de aseitasaun ne'e. Hanesan responsavel ba setór da saúde. Ministra, Sua Exelénsia Ministra da Saúde, hanesan responsavel ba setór da saúde. Sua Exelénsia iha ninia hanoin rasik para atu bele. Oinsá haree kona-ba estrutura tomak. Mudansa iha estrutura instituisaun, organizasaun hanesan saúde ne'e, ne'e importante. Hanesan ohin ha'u hateten dehan katak presiza iha dinámika foun para atu mellora di'ak liután, fornesimentu ba kuidadu saúde sira ba ita-nia komunidade ne'e bele di'ak liután. Agora, ohin ne'e ita haree hanesan Hospital Nasionál Guido Valadares, mak sira halo sira-nia intervensaun sira direta ba ita-nia komunidade, mas hanesan INPM ne'e, hanesan instituisaun ida ne'ebé de apoiu ka lae. Oinsá maka atu apoia para item tolu ne'ebé mak iha INPM ne'e sempre iha hela de'it para atu nune'e bele apoia fasilidade saúde sira iha Timor laran tomak. Ne'ebé mensajen mak ne'e hanesan ohin ha'u hateten katak sira tenke halo esforsu maka'as para atu nune'e servisu ne'ebé maka kompeténsia ne'ebé mak sira simu ne'e tenke ezekuta ho di'ak. Liuhusi diskursu Komisáriu Asuntu Disiplinár Komisaun Funsaun Públika mós husu ba kargu xefia foun atu uza kapasidade ne'ebé iha hodi hadi'a atendimentu ne'ebé di'ak liután ba komunidade sira. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru fó orientasaun ba Komisaun Funsaun Públika para atu tau matan ba liuliu ba iha Ministériu Saúde ida-ne'e. Ida-ne'e servisu todan ida boot ne'ebé mak kargu xefia foun, ha'u fó hanoin, uza ita-nia kapasidade, ita-nia intelektuál sira-ne'e hodi halo jestaun ne'ebé mak di'ak, liuliu ba ita-nia atendimentu públiku sira. Tanba informasaun lubuk ida maka iha Ministériu Saúde nia laran, ne'e presiza atu hadi'a. Buat ida ne'ebé maka la di'ak, ita bele hadi'a, buat ida ne'ebé mak di'ak, ita kontinua, para hodi bele atende ita-nia povu sira, komunidade sira ho di'ak. Ida-ne'e mak presiza ha'u atu fó hanoin, ha'u nu'udar portofóliu ba disiplina iha Komisaun Funsaun Públika, atu fó hanoin ba Diretór Rekursus Umanus, liuliu ba inspetór para atu servisu hamutuk ho Rekursus Umanus para bele tau ema ne'ebé maka ho nia funsaun loloos ba ida ne'ebé maka nia ezerse ba. Ida-ne'e presiza para atu bele atendimentu ba públiku ne'e bele la'o ba oin. Rekorda katak foin lalais ne'e Hospital Nasionál Guido Valadares rejeita líkidu ba mákina fase raan ne'ebé simu husi Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, tanba la tuir espesifikasaun. Iha tinan kotuk mós, tékniku laboratóriu husi Sentru Saúde Formosa alega katak reajente balun ne'ebé simu husi Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku la tuir espesifikasaun no labele uza iha laboratóriu. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.